ହାଏ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଗୁଡ୍ ମର୍ନିଂ। ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୋର୍ ଜୁହାର। ସମସ୍ତେ କେନ୍ତା ଅଛନ୍? ଆଶା କରୁଛେଁ ସମସ୍ତେ ବହୁତ ଭଲରେ ଥିବେ। ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ ମୋର୍ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌କେ। ତ ଆଜିକା ଦିନ୍ ହେଇଗଲାନ ଇଟା ଶୁକ୍ରବାର, ଆଉ ଟାଇମ୍ ପେ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ସକାଲୁ ଇଟା ନାସ୍ତା ପାନି ଫିର୍ ବନଉଛୁଁ। ଆଉ ସିଆଡ଼େ ଇଟା ବାଇ ବନଉଛେ ଚନା ଝୋଲ୍, ଆଉ ଇଆଡ଼େ ମୁଇଁ ଦେଖୁନ୍ ଇଟଲି ଇଟା ଲଗେଇ ଦଉଛେଁ। ଆଉ ବାଇ କିନି ଚନା ଝୋଲ୍ କିନି ଆଗୁ ବନଉଥିଲା କିନି, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଥିଲା। ବେଲେ କିନି ଆମର୍ ଆଦିତ୍ୟ କହେଲା କି ଇଟା ମାମା ବନାବେ ଚନା ଝୋଲ୍, ଖାଏମା ବଏଲା। ଆଉ ଇଟା ମୋର୍ ବାଇକେ କହେଲି, ଏବେ ତୁଇ ହେଲେ ବନା ଚନା ଝୋଲ୍‌ଟା, ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ସି ବଏଲି ଇଟା। ଆଉ ଏଟା ମୁଇଁ ସବୁ ତାର୍ ଲାଗି ରେଡ଼ି କରିକି ରଖିଦେଇଥିଲି, ମସଲା ମୁସଲି, ଚନା ଚୁନି ସିଝେଇକିରି। ସେ ଖାଲି ବନଉଛେ। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ମୁଇଁ ଇଟଲିକେ ଲଗେଇ ଦଉଛେଁ। ଆଉ ଆମର୍ ଆଦିତ୍ୟ କିନି ଆଜିକା ଭାଗ୍‌ବା ହଷ୍ଟେଲ୍। ତ କିନି ତାକେ ମୁଇଁ କହେଲି କି ଇଟଲି ହେଲେ ବନେଇଦେବି, ଖାଇବୁ କାଏଁ ବୋଲି, ବେଲେ ହଁ ବଏଲା। ଆଉ ଛୁଆମାନେ କିନି ଭାଗ୍‌ଲେ କିନି ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ପଛେ କାଣା ଟିକେ ବନେଇକିରି ଖାଏମି ବଏଲେ ସେ ଛୁଆମାନଙ୍କର୍ ମନ୍‌ଟା, ସେଥି ମନ୍‌ଟା ଥିସି। ବେଲେ କିନି ହେଲେ କରିଦେସି ବଏଲି। ଆଉ ତାର୍ ମାମାର ହାତର୍ ଚନା ଝୋଲ୍ ଖାଇବାର୍ ବହୁତ ମନ୍ କରୁଥିଲା ସେ। ବେଲେ କିନି ଏଟା କହେଲା, ମାମା ରାନ୍ଧି ଦିଅ ଚନା ଝୋଲ୍ ଟିକେ ବଏଲାଟା। ଆଉ ଏଟା ବାଇ କିନି ଏଟା ଚନାକେ ଏଟା ବସଉଛେ, ମସଲାକେ କଷୁଛେ ସେ। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଇଟଲିକେ ମୁଇଁ କିନି ରାତିନୁ ଚାଉଲ୍‌କେ ପିସେଇକି ରଖିଦେଇଥିଲେ କିନି ଇଟଲିଟା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହେସି। ବେଲେ କିନି ମୁଇଁ ଜାନିନି, ହଠାତ୍ କି ଏଟା ଚାଉଲ୍ ପିସାଲି ରାତି, ସକାଲୁ ଏଟା ପିସେଇଛେଁ ଚାଉଲ୍ ଆଉ ବନଉଛେଁ। ତଥାପି ବହୁତ ସଫ୍ଟ ହେଇଥିଲା, ନରମ୍ ହେଇଥିଲା ଇଟଲିଟା। ଲେକିନ୍ ରାତିନୁ ପିସେଇକି ରଖିଦେଇଥିଲେ ଆଉ ଟିକେ ବଢ଼ିଆ ହେସି ବେଟର୍‌ଟା। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇଟଲି ଫେର୍ ହେଇଗଲାନ। ଆଉ ଇଟା ଧନ କିନି ଦିଅ ବୋଲୁଛେ, ଏଟା ତପୁଛେ ଗିନାଟା, ବେଲେ ଧରି ନି ହେବାର୍, ବେଲେ ଘାକି ଘା ରଖି ଦଉଛେ। ଆଉ ଇଟା ଧନକେ ଇଟା ଦେଇଦେଲି, ଯା ଖାଇବୁ ବୋଲିକିରି। ଆଉ ସେନୁ ବାଇ ଘରକେ ସବକେ ଦେଇଦେଲି, ତିନି ଜନେ ଖାଉଛନ୍ ଇଟା। ଆଉ ସେନୁ ଫେର୍ ଆମର ଆଦିତ୍ୟ ଏଛିନି ବାହାରି ଯିବା ହଷ୍ଟେଲ୍ ଯିବାର୍ ଲାଗି। ବେଗ୍ ଭିତରେ ଭରଲୁ? ହଁ। ହଁ, ଖୁସ୍ ରହ। ତ ଇଟା ଆମର ଆଦିତ୍ୟ ବାହାରି ଗଲା ଇଟା ହଷ୍ଟେଲ୍ ଯିବାର୍ ଲାଗି। ଆଉ ଇଟା ଆଡମିସନ୍ କଲେ କି ଆର ଦିନ ଇଟା ନେଇ ଦଉଛନ୍ ତାକେ। ଆଉ ପଛେ ଫିର୍ ଖରା ଛୁଟି ମାନେ ହେଇଯିବା, ବେଲେ କିନି ପଢ଼ା ଦିନା ଦୁ ହେଲେ ପଢ଼ିଥିବାଟା। ଆଉ ହେତ୍‌କି ଦିନ୍ ରହିଯାଇଥିଲା ଘରେ ଯେ କିନି ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗୁଥି। ନାହେଲେ ଛୁଆ ବେଲେ କିନି ହଷ୍ଟେଲ୍ ରହୁଥିଲା। ସେନୁ 6 କ୍ଲାସ୍ ତକ୍ ହଷ୍ଟେଲ୍ ରହେଲା, ଆଉ 6 କ୍ଲାସ୍‌ରୁ କିନି ଫେର୍ ଘରେ ରହିଗଲା 3 ବରଷ୍ କିନି, ବେଲେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗ୍‌ଲା ଆଉ। ନାହେଲେ 2 କ୍ଲାସ୍‌ରୁ କିନି 6 କ୍ଲାସ୍ ତକ୍ ପୁରା ହଷ୍ଟେଲ୍‌ରେ ରହୁଥିଲା। ଆଉ ତାକେ ଛୁଆ ବେଲୁନୁ ଆମେ କିନି ଇଂଲିଶ୍ ମିଡ଼ିୟମ୍‌ରେ ଦେଇ ଦେଇଥିଲୁ, ପଢ଼ୁଥିଲା। 6 କ୍ଲାସ୍‌ରୁ ଫିର୍ ଓଡ଼ିଆ ସ୍କୁଲ୍‌ନେ ଡେଗେଇ ଦେଲୁ। ଆଉ ଇଂଲିଶ୍ ମିଡ଼ିୟମ୍‌ନେ କିନି ବହୁତ୍ ଏନ୍ତା ଖର୍ଚ୍ଚା ଫିର୍ ବହୁତ୍‌ଟେ ହେଇଯାଉଥିଲା କିନି, ବେଲେ ଆମେ ଆନି ଆସ୍‌ଲୁ ଓଡ଼ିଆ ସ୍କୁଲ୍‌କେ। ଆଉ ଏଛିନି ବି ଯେନ୍ ପଢ଼ୁଛେ, 9-10 ପଢ଼ବା ଯେନ୍, ଓଡ଼ିଆ ସ୍କୁଲ୍‌ରେ ନ ପଢ଼ବା। ଆଉ ଇଟା ତା ଆଦିତ୍ୟକେ ଇଟା ବଟେଇ ବୁଟା ଦେଲି ମୁଇଁ। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ଫେର୍ ଏନ୍ତା କରିକି ବି ମନ୍ ନାଇଁ ଲାଗ୍‌ଲା ଜହ। ଆଉ ଭାଗି ଦେଲା କିନି, ଯେନ୍ତା କଲେ ଟିକେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ, ମା'ର୍ ମନ୍‌ଟା ତ ନି ବୁଝେ। ତ ଯେନ୍ତା କଲେ ବି, ବେଲେ ଏଟା ମୁଇଁ ଭାବ୍‌ଲି କିନି ଛୋଟ୍ ଆଲୁଟା ଭଜା କରିଦେଲି। ଆଲୁକେ ଏଟା ସିଝେଇ ଦେଇଥିଲି ଆଉ ମସଲା ଥି ମୁଇଁ ଭଜା କରିଦେଲି। ଆଉ ଧନ ଏଟା ବି ବିରିବିତା କରୁଥିଲା ନ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ। ଆଉ ଆମର୍ ଆରବ୍ କିନି ବି ତାର୍ ଦାଦାକେ ଖୁଜି ପକଉଥିଲା, ଆମର୍ ଆଦିତ୍ୟକେ। ଆଉ ସବୁବେଲେ ଫିର୍ କହୁଥିଲା କିନି, ଏ ମମି, ଦାଦା କେତେବେଲେ ଆସ୍‌ବା ବୋଲିକିରି। ଆଉ କିନି ପାଠ ପଢ଼ି ଯାଇଛେ ବେଟା ବୋଲୁଥିଲି ଯେ ବି କିନି ସେ ନି ମାନୁଥାଇ। ଆଉ ସବୁବେଲେ ଫିର୍ କହୁଛେ କିନି, ଦାଦାର୍ ସ୍କୁଲ୍‌କେ ଚାଲ ଯିମା ବୋଲିକିରି ସବୁବେଲେ। ଆଉ ସବୁବେଲେ ଦୁଇ ଭାଇ କେତେ ଖେଚଡ଼୍ ହଉଥିଲେ, ଖେଲୁଥିଲେ। ବେଲେ କିନି ପୁରା ଖୁଜୁଛେ ବି ଛୁଆଟା କେତେଟେ। ବେଲେ ଇଆଡ଼େ ମୁଇଁ ବାଇଗନ୍‌କେ ତେଲେ ଭାଜି ଦଉଛେଁ, ଆଉ ଆଲୁ ଭଜା କରିଦେବି, ଆଉ କିଛି ଫିର୍ ନି କରବାର୍, ପଖାଲ୍ ଭାତେ ଖାଇଦେମୁ ନ। ଆଉ ମନ୍ ନାଇଁ ଲାଗ୍‌ବାର୍ ରାନ୍ଧିକି ବାଢ଼ିକି ଯେ କିନି, ନି ରାନ୍ଧଲେ ହେଲେ ନି ଚଲେ। ଆଉ ପଖାଲ୍ ମୁଠେ ମୁଠେ ଏନ୍ତା କରି ଖାଇଦେମୁ। ଆଉ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗ୍‌ବାର୍, ଛୁଆଟା ଭାଗ୍‌ଲା ଯେ ଏନ୍ତା କରି ହେସି। ଆଉ ଛୁଆମାନେ ବି ପାଠ୍ ନି ପଢ଼ଲେ କିନି ଚଲେନି, ତାକର୍ ବି ପାଠ୍‌ଟା ବି ମେନ୍ ଏ। ତ ଇଆଡ଼େ ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ବାଇଗନ୍‌କେ ଇଟା ଲଗେଇଦେଲି, ଆଉ ହଲ୍‌ଦି ଟିକେ ଆଉ ମର୍ଚି ଗୁଣ୍ଡ ଟିକେ ଦେଇକିରି ମୁଇଁ ତେଲେ ଇଟା ଭଜା କରିଦେବି। ପୁରା ତେଲେ ଖାଲି ଭାଜିଦେବି ଇଟା, ମସଲା ମୁସଲି ଦିଏନି। ଆଉ ଆଲୁ ଥି ମସଲା ଦେଇକିରି ଆଲୁ ଭଜାକେ ଟିକେ କରବି। ତ ହେଇଗଲା ଇଟା ମୋର୍ ବାଇଗନ୍ ଭଜା, ଇଟା ଲଗେଇଦେଲି ନ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଇଟା କଡ଼ାକିରି ଆଲୁ ବାଇଗନ୍‌କେ ଭାଜିଦେଲି, ଆଉ ଇଟା ସବୁ ଉଲ୍‌ଟି ଦଉଛେଁ ଗିନାଥି। ଆଉ ସବୁ କେନ୍ତା ମୁଇଁ, ତ ଇଆଡ଼େ ତେଲ୍ ବି ଦେଇଦେଲି ଭଜା କରବାର୍ ଲାଗି ଆଲୁ ଭଜା। ଆଉ ଏଟା ସେଟା ଗିନା ଗୁଟେ ମୁଇଁ ବହରଉଛେଁ, ଭଜାକେ ଖାପିଦେବି ବୋଲିକିରି। ଆଉ ଖୁରି ଗିନା ଷ୍ଟାଣ୍ଡ ଗୁଟେ ଫିର୍ ଏନ୍ତା ମୁଇଁ ଦେଖିକିରି ମଗାବି ବୋଲୁଛେଁ ମେସୋରୁ। ଆଉ ଖୁରି ଗିନା ରଖବାର୍ ଲାଗି ଟିକେ ଅସୁବିଧା ହଉଛେ। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ଭଏସ୍ ଓଭର୍ ଦେଲା ବେଲେ ନା ବହୁତ୍ ଧୁକୁଛେ, ପୁରା କବାଟ୍ ମାନେ ଫିର୍ ହାପ୍‌ସି ହଉଛେ, ଆବାଜ୍ ବି ଟିକେ ଟିକେ ହଉଥିବା। ଆଉ ବଁ ବଁ ଧୁକୁଛେ ପୁରା। ଆଉ ବର୍ଷା ଫିର୍ ଅଛେ କେନ୍ତା ଯେ, ବାଦଲ୍ ଫିର୍ କରିଦେଇଛେ। ଆଉ ଇଟା ଦିନ୍ କିନି, ଇଟା ରବିବାର୍ ଦିନ୍ କିନି ଭଏସ୍ ଓଭର୍ ଦଉଛେଁ। 2 ଦିନ୍ ଲେଟ୍ ହେଇଗଲା କିନି ଇଟା ଭିଡ଼ିଓ ବଟାବାର୍ ଲାଗି ମତେ। ବେଲେ କିନି ଇଟା ମୁଇଁ ମସଲାରେ ଇଟା ମିର୍ଚା ଗୁଣ୍ଡ ଆଉ ହଲ୍‌ଦି ଗୁଣ୍ଡ ଦେଇଦେଲି। ଆଉ ନୁନ୍ ଟିକେ ଦେଇଦେଇଛେଁ। ନୁନ୍‌ଟା କିନି ଦେଇଦେଲେ ମସଲା ଭଜାଟା ବଢ଼ିଆ ହେସି, ଲଟ୍‌କେନି ଫିର୍। ତ ଇଆଡ଼େ ମୁଇଁ ମସଲାକେ ଏନ୍ତା କରି କଷିଦେବି। ଆଉ ଧନ ଫିର୍ ଏଟା ମୋର୍ ପାଖେ ଏଟା ଅଛେ, କାଣା କାଣା କରୁଛେ ନ ମୋର୍ ପାଖେ ଏଟା। ବେଲେ କିନି ତାକେ ଏଟା ଗାଧବୁ ଯା ମାମା ସାଙ୍ଗେ ବୋଲୁଛେଁ ଯେ ଫିର୍ ନାଇଁ ଗାଧବାର୍, ବାପା ସାଙ୍ଗେ ଗାଧବି ବୋଲି ଟାକିଛେ। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ମୁଇଁ ମସଲା ଭଜା ଦେଖୁନ୍ ଇଟା କରୁଛେଁ, ଇଟା ଆଲୁ ଭଜା ଲାଗି। ଆଉ ଇଟା ଆଲୁକେ ଲଗେଇଦେବି ଇଟା ମୁଇଁ ମସଲାକେ। ଆଉ ଆଲୁ ଭଜାଟା କିନି ପୁରା ଇଟା ମସଲା ଥି ପୁରା କଡ଼ା କରି ପୁରା ଭାଜିଦେବି ଏନ୍ତା କରି। ଆଉ କରିକି ଭିଡ଼ିଓ ଫିର୍ ଇଚ୍ଛା ନାଇଁ ଲାଗୁଥାଏ ମୋର୍ ତେ, ଲେକିନ୍ ଜବରଦସ୍ତି ପୁରା ଇଟା ଟିକେ ଟିକେ ମୁଇଁ ଦେଖେଇଛେଁ। ଆଉ ବେଶୀ ଲମ୍ବା ଫିର୍ ଭିଡ଼ିଓ ନାଇନ, କମ୍ ପୁରା ଅଛେ, 7 ମିନିଟ୍‌ର କେତେ ଅଛେ ସେକେଣ୍ଡର। ଆଉ କାଁ କରିବି, ଇଚ୍ଛା ନି ଲାଗୁଥାଇ, ତଥାପି ଟିକେ ଭାବଲି କି ଆମର୍ ବାବୁ ଇଟା ହଷ୍ଟେଲ୍ ଯିବା ବୋଲିକିରି ତ ଆଗରୁ କହିଥିଲି, ବେଲେ ଭାବଲି ଟିକେ ଖାଲି ଭିଡ଼ିଓ ଟିକେ ଦେଖେଇ ଦେସି ବୋଲିକିରି। ଆଉ ସେନୁ ଫେର୍ ମୁଇଁ ତ ଭିଡ଼ିଓ କିନି ଡେଲି ଡେଲି କରି ନାଇଁ ପାରବାର୍ ହେନ୍ତା କରି। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଦେଖୁନ୍, ଆଲୁ ଭଜା ଫେର୍ ମୋର୍ ହେଇଗଲା। କାଁ କରୁଛୁ ବେଟା? ଏଟା କାଁ କରୁଛୁ, ଦେଖା। ମୋବାଇଲ୍। ଦେଖୁଁ। ଇଏ ଦେଖା ଟିକେ। ଦେଖା। ପୁଛବି ଏଛେନ୍। କେନେ ପୁଛବୁ? ଆଜି ପଡ଼ିଗଲି, ତୋର ସାର୍ଟ ଚେପି ହେଇଯାଇଛି। ଆଉ ଇଟା ପୁଛବି ଏଛେନ୍। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଧନ ଲାଗି ଦେଖୁନ୍, ମେସୋରୁ ମଙ୍ଗେଇଥିଲି ମୁଇଁ ଇଟା ଗେଞ୍ଜି ଗୁଟେ ଧନ ଲାଗି, ଆଉ ହ୍ୱାଇଟ୍ କଲର୍ ଗେଞ୍ଜିଟେ। ଏଛିନି ଖରା ମାସେ କିନି ହ୍ୱାଇଟ୍ କଲର୍ ପିନ୍ଧଲେ କିନି ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ବା। ତ ଇଟା ଆସିଛେ। ଆଉ ଆମର୍ ଆଦିତ୍ୟ ଲାଗି ଫେର୍ ଡେଲି ୟୁଜ୍ କରବାର୍ ଲାଗି କଟନ୍ ପ୍ୟାଣ୍ଟ ଦୁଇ ଖଣ୍ଡ ମଙ୍ଗା ହେଇଛେ, ଲେକିନ୍ ସେଟା ସାଙ୍ଗେ ଆଏବାର୍ କଥା, ଆଜିକା ନି ଆସ୍‌ଲା। ଫେର୍ କେନ୍ ଦିନ ଆସ୍‌ବା ଯେ। ଆଉ ଇଟା ଧନର୍ ଲାଗି ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଗେଞ୍ଜି ଗୁଟେ ଭଲ୍ ଅଛେ ନ, ଗେଞ୍ଜିଟା ପୁରା ମୋଟା ଅଛେ। ଆଉ ଯେନ୍‌ଟା ଗୁଟେ ଧନର୍ ଲାଗି ମଗାଲେ କିନି ପୁରା ଖୁସି ହେଇଯାଏସି ପୁରା ସେଟା ଦେଖିକିରି। ଆଉ ଯେନ୍‌ଟା ବି କହେଲେ କିନି ପାର୍ସଲ୍ ମଗାମା ବଲସି, ଯେନ୍‌ଟା ଗୁଟେ ଦେଖଲେ। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍ ଗେଞ୍ଜିଟା। ଆଉ ଏଛେନ୍ ଖରା ମାସର୍ ଦିନେ ଏନ୍ତା ହ୍ୱାଇଟ୍ କଲର୍‌ଟା ଭଲ୍ ଏ ଛୁଆମାନକେ ବି। ଆଉ ଭିଡ଼ିଓକେ ଫେର୍ ମୋର୍ ଛୋଟିଆଟେ ବି ଭିଡ଼ିଓ ଇଟା ମୁଇଁ ବନେଇଛେଁ, ବେଶୀ ବଡ଼୍ ଫେର୍ ବନେଇନି। ଆଉ ଭିଡ଼ିଓ ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ବା ତ ଲାଇକ୍, ସେୟାର କରିଦେବେ। ଯେ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌ରେ ନୂଆ ଅଛନ୍, ପ୍ଲିଜ୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ। ତ ଫେର୍ ରହେଲି, ଟାଟା।